Pampanga. Ing balen da reng mangalagu ampo pang mangasanting. Balen da reng mangatapang ampo pang mangagiting. Lahi tamung mangayabang oneng atin namang pagmayangin. Manganyaman mamaglutu agyang pampalasa namu asin. Dapot, nu ya angga ing kebaluan tamu dikil keng kultura? Atin ya pa kayang timbang kekatamu ampo pang ulaga? Iting dokumentaryu, kekami yang gewa, ban tayang pakibaluan nung nanu ya ing Pulosa. Balu yu pu ing Pulosa? Ay, e ku balu. Ay, e yu pu balu. Ay, e ku Pulosa ngeni eh. Ala ku pu balung pulosador. Ay, e ku masyadung kaya, ala ku kasi, e masyadung balu ing Pulosa eh. Sige pu. Salamat pu. Sige. Na. Bet balu ming kaya, nanu ing Pulosa? Pulosa, o. Alige. Bali, ala kang balung pulosador? Alige man. Kantang Pulosa, atin kang balu? Ala. Ngeni ke pa dimdam ing Pulosa. Sige. Kita mu, dakal salamat. Sige, thank you. Bap. O, nanu? Pwede ko pung interviewan? O, pwede naman. Kutang ku pu sana nung balu ya pu ing Pulosa. Ing Pulosa, siyempre naman Kapampangan ku. Ninu mu reng balu mu pung mamulosa? I Totoy Batu na ning taga Porac, ampo i Totoy Balas na ning Santa Ana, magaling la rin. Mayap a aldo pu kekayu ngan. Yaku pu ing ausan dang Totoy Balas. Ing talaga ku pung lagyu, Celito Paz. At manuknangan, manupa kami keti king balen ning Santa Ana. At ing talagang lugar ku pu, keng kaming Pulung Bulu, Angeles City. At metung ku pung polosador, a yalbe nyu pu reng okasyon. Ing polosa, yapin ing ausan dang kantang Kapampangan. Ing polosa, yapin ing pamirima-rima o pamituki-tuki na ning metung a kanta king salitang Kapampangan. At balamu kanita kasi keng minunang panaun, apin tang ausan dang poesya, e de pu kakanta, sasabian de mu ing poesya. Pero ngeni pu, uling atin na pung memagkantang Kapampangan, inaus da naman polosa. Pamituki-tuki da rin, pamirima-rima na ning metung a kanta, yapin ing tune kantang Kapampangan, at metung a kultura na ning Kapampangan. Ing polosador, apin deng magkantang polosa. Nya inaus da lang polosador. At ing polosador, magkanta ya, magkanta yang Kapampangan, ing metung a polosador. At potang magkanta yang Kapampangan, yapin detang istoryang minuna, detang minunang istorya, detang minunang kanta, ing kulturang Kapampangan, ila reng kakanta da reng polosador. Ing minunang akilala kung polosador, pekabiasang polosa, yapin i Totoy Batu. Ya ing Totoy Batu original. Ing meging impluensya na kanakung Totoy, malati ku pamu, anak ku pamu, mga 10 years old ku pamu, idolo ku ne keng kantang Kapampangan. Anya, anyang mag-aral na ku keng eskwela, at istung kanakung libangan pa ne, retang kakanta na, kakanta ku la naman, para bang kanita, itang kulturang Kapampangan, ababalu ke nang tunggal ditak. Kapampangan ku, ag maragul ku. This show brought to you by Pepsi Cola, tastes like peanut butter, Imo, and International Lion Tiger Katol, and Whisper with Wings. Katularan. E na ku sabisang, nalit magpasundu, buri keng kugayan, mumuna ing Ginu, nung e ke ka, o Dios, e ku mabiasa pu, ing amanung sisuan, o pagtirung Idol, ganu ka kalagu a gagawang polosa? Bisa ka dinan mu kung topic. O topic a buri mu, para bang kanita yang ipulosa ku. O reni pu reng amanung gamitan yu pu keng kekayu pung pamagpulosa. Kulturang Kapampangan, COVID-19, GDCE Pampanga, scholar, ampo pung talaturu. Kumusta na ko pu, ikong makiramdam, sampol a pulosa, keting Kapampangan, metung yang kultura, kakung kaluguran, a pag-aralan da, deni nang iskolar, retang G D C E, na puning Pampanga, ila reng ausan dang mestru ampong mestra, retang talaturu, niti nang Pampanga, kening COVID nineteen, kaku me masiala, itang epidemyang milyari kekatamu, kareng Kapampangan, akabiusan ta pu, yu na taya ngeni, itang Apung Ginu, ampo ing kultura, da retang ninunu. Salamat pu ngeni, mestru ampong mestra, kareng kayanakan a pag-aralan da. Dakal pung salamat. Oy ni ing pulosa, yakuy Totoy Balas. Salamat pu king sabla. Ing kanakung mensahe kareng kayanakan ngeni, sana isundu ya ing kultura a tiru da kekatamu, deng kekatamung ninunu, deng kekatang mangatua. Kailangan itang karelang pegaralan keng kultura na ning Kapampangan, tukyan tamu, uling ita ing tune tamung kultura. Keti pu Bataan, ma, nung familiar ko pu keng pulosa? Familiar ku kareta. Bali, atin ko pung kilalang mamulosa pu. Iti, Rodolfo Laksamana, Totoy Bato. O, sima pu keni pu Bataan, balu yu pu reng pulosang Kapampangan? E, sikat no man Pampanga deni. Saka neng atin sarsuela, neng misan, detang maggaya kang Totoy Bato. Ing pinaka-founder e. Alam mu, ing pinaka-founder keni. O, nanu pung balu yu pu kareng kanta na pung Totoy Bato? Sibulan ning Arayat keta. Limasan ke ing dagat, karing gamat, buri mung masibas ke ing bunduk Arayat, e ka sa miwayat, biru ku iti, uli ning lugud ku keka yang menyang ku kake. Kekami yang pintalan i Rodolfo Laksamana keng baleng kayang uupaan keng Angeles City, ing metagurian nang ari na ning pulosang Kapampangan. Yaku pu i Rodolfo Laksamana Rason. Ing middle name ku pu Rason. Laksamana ku, alias Totoy Batu. Aku pung tinagurian dang ari na ning pulosa keti Kapampangan. O, tang, ing mumuna tamung kutang, bilang ngeni pu, 75 years old na kayu pu. Kapilan ya pu megumpisa ing pulosa? Ing pulosa kasi, e ke balu nung petsang megumpisa ing pulosa. Pero ing pulosa, malati ku pa mu, neng ganyu kung megkantang pulosa, kasi nyang keng baryu-baryu, muna-muna keni ning baryu mi keni, king Manibong. Nakaramdam kung metung a matuang pupulosa, na panuldu na ku makanyan, magkanta ku Tagalog. Panuldu na ku makanyan. O, neng lalo-lalong ke, matuang e, sabi ku. Ini aku, anak ku pa. Ing kayanakan kung ini, agyu ku mu rin ing kakanta na ing matuang ini, pulosa. Neng kanyu kung migkantang pulosa. Kanibat kanita, akung dili ku. Nang munang-muna, neng maglakad ku keng dalan, akung dili. Mala mu, murit ku sasabi, magsalita ku akung dili. O tang, bakit pu ing pulosa ing apili yu pung kanta o ing medium? Ing keng isip ku naman, ing kapilubluban ku, munang-muna, Kapampangan tamu. Saka ing pulosa, Kapampangan. Nung makananu ing buri mung sabian keng tau, apulosa me. Munang-muna nung palaparan me ing kekang metung a lingwahe, ing timung Kapampangan. Uling ing pulosa, nung nanu itang buri mung pasait keng metung a tau, buri meng gawan, gawan meng kwentu. Ing pulosa, yapin ya kulturang Kapampangan, ngara kasi, tune yang talagang Kapampangan ing pulosa. King kalibut na ning kekeng pakipanayam, pigkanta na keng tatang, agyang batya keng panga-stroke. Kanta, abayu keng kekaming pamibalugbug. Ku pa manota na ing kalulung bie ku, mahilig kung makiramdam kanta kareng radyu. Yang tulauk dau reng manuk keng baryu, balamu musika ing daramdaman ku. Anggang ini ing pilit ku pa muring magkanta. Yang angus-angus na ing kakung pangisnawa. Minsan milalapat mamundasyon kung musika, kaya abe-abe ku reng kakung pamilya. Anya o kabalen, kakung makiramdam, ing kanta kung ini, lubus yeng pagtiyagan, uling metung mu ing kakung panikwanan, ing ikayu aliwan dakuman. Agyang kalulu ku, asna ku kaligaya, nalu't makarungut na ku busal da ring masa. Milala ku kung antagal kitang pamagkanta, lalung-lalu na nung papalakpak la. Metung ku mung amak a musikeru, mengarap makilala keti king balen tamu. E ku akalingwan ing amanu nang tatang ku, ing taung matiyaga atin yang asensu. Anya o kabalen, kakung makiramdam, ing kanta kung ini, lubus yeng pagtiyagan, uling metung mu ing kakung panikwanan, ing ikayu aliwan dakuman. Ing kanta kung ini, yang pang kekekayu, ikong sablang makiramdam, lalu na kekayung kabalen ku. Buri kung ipakit mabilug a yatu, kaing lahing Kapampangan, atin lang tagle talentu. Buri kung ipakit mabilug a yatu, kaing lahing Kapampangan, atin lang tagle talentu. Patse sinabi mung pulosang Kapampangan, tambing neng makapakat ing lagyu nang Totoy Batu. Karas ning paugtuan nang ganggat panapun, damdaman mu no reng mamulosa keng metung a stasyun. Oneng, agyang makananu la pakasikat reng kanta na, keng kilub man o kilwal na ning Pampanga. Ding anggang 50 nang CD, kabud na la mung menga pirata. Pelalung ing lagyu na, dakal la reng kinopya. Anya kareng sablang kanta nang ini, king royalty man ala yang panakitan. Aliwa la mang tau deng makinabang, barya man, e mirenan. Sana naman pu, karetang, e na ku mamanggit lagyu, retang bisang tuki keng kanakung bakas, reta nang magtotoy-totoy batu. E ku naman nanu balang deta. Sana naman, e naman pa, reta, sabian dang mete na ku, e na ku malyari. E, retang kanta ku, okay mu. Pero retang, itang, sabian dang inya ku mete na ku, e. E naman ata siguru kahit, e naman siguru karampatan. Kaya mu pung pagsabi kung mayap ita, karetang aliwang magtotoy-totoy batu. E ku, dara itang angahan yu ku, okay mu. Pero sabian kung tapatan kekayu, ikong tinuki keng bakas ku. Nya mu atiu kayu, ikong mamulosang Kapampangan, ampong mamagkantang Kapampangan, king kapamilatan ku. Nya, maragul kong utang a lub kanaku, sana naman, e naman palagitan naman. Nanu pu kaya ing mensahe pung buri yu pung sabian kareng kayanakan? Kalupa mi pu, ampo pu kareng mag-aral na didinan deng pung ulaga ing kulturang Kapampangan. A mensahe ku kareng kalupa kung Kapampangan, unang-una kareng kayanakan, a sisibul pa mu, ne? Uling, ulagan taya ing kekatamung sariling lengguaheng Kapampangan, ing kekatamung kantang Kapampangan. Nya sana ngana, itang kanta ku, mipakde la ngan, sana reng mangalingwan a dadakurak, ing kekang tetagan, balu ku balen, ing kekang paninapan, misan-misan metung la ngan ding Kapampangan. Yang mensahe ku itang buri ku, palaparan taya ing kekatamung, e taya paburen magdakurak, uling kapilan man Kapampangan tamu. E taya dapat papalbug ing kekatamung kultura, Kapampangan. Ngeni ngan atsu ne king albugan ning kayang pangasibul, ing buri namu king amanu tamu ating mangambul. Dapot, makananu taya gawan ita? Nung keng pamangapampangan tamu, mali-mali tana. Ing pulosa, e ya mu kabud keng pamagkanta. Ing amanu tamu, iyang kayang babandera. Amanung bagya-bagya nang mawawala. Uling panigaralan man, e tamu agagawa. Karing eskwela, ing pamangapampangan, e taya marugu sikasu. Mas atin ya pang ulaga ing dayung amanu. Balamu mu, ala ta man kilub ning Pampanga. Anya ring anak tamu, matatagalug na la. Keng pamanagalug, ala naman talagang karawakan. Ditak tamu mu, ing amanu tamu, e taya gugulutan. Uling iti mu kabud ing kekatamung pangakilanlan, na ika ampo yaku, milupa katang Kapampangan. Kapampangan a palsintan ku, sikdulan na ning pangatau, pagmaragul ku, ing aku Kapampangan ku, pagmaragul ku, ing aku Kapampangan ku. Alang kayang gana ning lugud ning indu, keka o benganak, supling kang tinubu. Anti ka mung sibul, a malati tulu, a malino danum, manyaman a ulu. Ika o penganak sukat mung ganakan, kabuktut na ka pa, tatangka na la ngan. Itang sablang bage a kekang kailangan, mangking kabait mu e ka wasang-wasang. At sinu ka pa, ilobat ya nang indu mu, dakal nang pasakit ing kaya binye mu. Menganib yang mete ing pangabait mu, pauli ning sakit a e mu magkanu. Anakang pasasuan, e ditak a puyat ing pibabata na, uli ning kekang kiak. Anggiyang mamangan ya, bigla yang talakad, lalu't nung akit na ka mamandin na. Anyang malati ka, kenu ka sinusu at kenu la takde ring kinandung keka. Ninu ing minuma, mingat bang pisngi mu, ala te aliwa nung e mu indu mu. Potang masakit ka, tana ka mu kikyak, ninu ing mumuna a kekalili ka. Ninu ing tatangis nung e ka kakayap, bukut nang indu mu tatangis magsalba. Ika at indu mu, tutung pikabaluan, ing tutu lang martir keng kapibabatan. Mayumung lugud da, mayumung tagimpan, dapot ing ablas mu mapait nung misan. Potang matua na ka, mayna na katawan, karining takde ku, ika ing kandungan. Ba kung makayablas king kekang depatan, indu mal ka kanaku keti king sikluban. Datang ing panaun nung mirate na ka, aku ing tumanud king siping mung kama. Aku ing mibata anggiyang nanu pa ita, angga king kutkutan indu atad da ka. Indu yaku, muli na ku, layun kung lingunan detang kapatad ku. Uling yaku na mu ing matuang likuan mu. Ala na, ala na, ala na indu ku.